Hello, good morning. Rimchaksoa iangni gitalgipa video-na dal·ba ian. Na·songni comment-na agan chakatna man·jaengamo. Nigimin jebongchina tusie mangba agan chakatainok na·songna. Ia comment-ko anga nike bang·en kusi ong·a. Mo, na·songni comment ka·anina support, full support ka·anina bilongen mitela na·songkoba. Na·songni comment-rangko nike bilongen kusi ong·amo. Na, jebongchina, na·songna reply ka·chakna man·janga maina, saimangna tusie dongengamo, tusia, neng·a. Nigimina, jebongchina, tusie mangba na·songna reply ka·chakatainok. Wa angni UB, AB-na tarigipa nongachim na·songgiparangko nike bilongen mitamde kusi ong·enga, mitamde ulta pulta comment-rang ka·enga. Nigimin jebongchina na·songni nisoa support ka·aninaba mitela aro comment ka·aniba mitela mo. Ripengrang jebongchina uano na·songna aganatgipade, kalaino tariatgipa na·songna anga aganachim detail ong·e na·songna. AB-niba dingtang donga, aro UB-niba dingtang donga. Uno na·songna UB category aro AB category dake tariachimo, dingtang dingtang dake na·songgiparangko nimina ma·sigenchim, na·ibarangko nimina. Dingtang dingtang anga na·songo aro daba description box-o on·ate na·songna link-ko, nigimin na·song joljolba video-rangko iange nina gita man·gen. Jebongchina iarangko na·songo namnikgenchim ong·ode like, share ka·e aro dakchakatna man·gen mo. Jebongchina iarangko darasa kan·dikgipa video-rangko na·songna tariatenga ia nangsan. Nisengba sakantikon mitela.